Lehi na Saria alango na Yerusalem. Ala na amolenge ti ala. Lehi abaa mbeni ye tongana bango li so alondo na Kota Gbia. Lo baa so mbeni Sauveur ayeke ga na sese mbeni laa. Kota Gbia afa nga na lo so fade ayeke futi Yerusalem. Lehi afa tënë ti iri ti lo na azo ni. Lo tene na ala so Jésus Christ ayeke ga ande mbeni laa ti so azo ti dunia so. Lehi atene nga na azo so fade ayeke futi Yerusalem. Lo tisa ala ti changé be ti ala. Azo ni asara ngonzo. Kota Gbia akiri atene tënë na Lehi na ya ti bango ni li. Lehi amanda so lo na sewa ti lo ayeke duti nzoni pepe na Yerusalem. Alingbi ala hon. Lehi na Saria ama yanga ti Kota Gbia. Ala zia gbata ni na sewa ti ala. Lehi na Saria adu amolenge ti koli osio so iri ti ala ayeke Laman, Lemuel, Sam na Nefi. Alingbi ala zia da ti ala nga na apendere ye ti ala. Sewa ni atambela na ya ti benyama so ayeke na tere ti Kota Ngu Bengba. Lehi akiri singila na Seigneur so lo iri tënë nzoni na ndo ti sewa ti lo. Lo fa na azo ti sewa ti lo ti mu peko ti Seigneur na ti bata acommandement ti lo. Laman na Lemuel ade kite. Ala manqué da ti ala nga na aye kue so ala do ala zia. Ala hinga pepe ngbanga ti nyen Seigneur ahunda na ala ti hon. Ala ma na be pepe so alingbi ti futi mbeni kota gbata tongana Yerusalem. Laman na Lemuel apensé so Lehi ayeke imaginer avision ti lo. Ka tongana sewa ti ala agirisa na ya ti benyama teti lakue lakue. Nefi aye ti hinga lo mveni so ye so Lehi atene ayeke taa tënë. Lo sambela si lo hunda Kota Gbia. Seigneur atokua Yingo Vulu ti mu maboko na Nefi ti ma na be na tënë ti baba ti lo. Nefi ama na be na Seigneur, na lo fa ye so lo manda na aita ti lo. Sam ama Nefi na lo ma na be na lo. Me Laman na Lemuel ama lo pepe.